Борыш банк, директор. К вам срочный звонок. Косай гой. Эу, папа, шай ишпеге кел, давай.